السلام علیکم، بلوچستان میڈیا نا سنگت آک یقیناً خننگ ارے کہ الیکشن نا کرے سلسلہ ٹی مختلف گہما گہمی تا حوالہ ٹی نن ہننگ ان اور کینڈیڈیٹ تو کرے حال احوال کرسا ہننگ ان۔ دا ٹائما کرے نن بسنن یونس بلوچ صاحب آ اور کرے او کرے پی بی 30 اور کرے 266 نا کرے امیدوار ءِ اور کرے مسلم لیگ نون نا اونا تعلق ءِ۔ نن اوڑان ہرفنہ کہ آیا مون مستی کرے داسہ الیکشن بننگ ءِ، آیا او انت منشور ئس سخانو، انت مخلوق کہ مون مستی کاریم نا ارادہ کننگ ءُ۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ اوٹا مست تو ای تینا تمام ووٹر آتے سلام پیش کیوہ اور دا حلقہ نا انتخاب ءِ ای تینا پارٹی نا قیادت نا شکر گزار اٹ کہ دا کنے ہمیشہ ای داڑے شار ئنا الیکشن ءِ کریٹہ اور شار آ ای منتخب مسٹہ۔ اور شار ئنا کونسلر ہم رہینگاٹ، ڈپٹی میئر نا پوسٹ ہم اریٹ۔ تو عرض دادے کہ دا علاقہ نا انتخاب ای انتئے کریٹ، انتئے دا علاقہ نا داڑے کہ ای ہناٹ بحیثیت ڈپٹی میئر دا حلقہ کہ اراڑے کنا است اور خنک کنا خڑینک آ پر مسرہ کہ آیا نن داخہ پسماندہ ان اور دا علاقہ تا ہندا حال ءِ کہ دادے ہچو حکمران اس ملتنے کہ بنیادی سہولت انت ءِ کہ اراغا پیشتم نا نالیک وہنگ اٹو اور ننا ایڑک گدرینگنگ کپسہ، ننا چناک اسکول آ ہننگ کپسہ اور اوڑا علاوہ کہ دیر، دیر تو اسل دستیاب اف۔ نی اندازہ خل کہ اسہ غریب اس 9000 روپئی کٹنگ اٹے اور 9000 روپئی آ کہ ارے 300 روپئی آ ٹینک ءِ ہتیک تو او ارغ کون خالی دیر، دیر ئنا تینا بندوبست ءِ کننگ مشکل مس زندگی نا۔ اور جبکہ دیر کہ ارے گورنمنٹ نا اور ہمو حاکم وخت نا، ہمو علاقہ نا کہ ہرا اسٹ کہ منتخب مریک اونا ذمہ داری ءِ کہ او ہندا دیر ئنا مسئلہ ءِ حل کے۔ اوڑا پد ولدا نی برک سیوریج، سیوریج نا تو تصور اف، یعنی سریاب نا سبزل روڈ نا حلقہ تیٹی کہ نی پا کہ سیوریج انت پارہ، سیوریج دادے پارہ کہ نی نکاس آب نا اور نا نکاس آب نا ہندنو بندوبست اس مریک کہ اودے نی اسہ نالہ سے ٹی دیس، اوڑے دا گڑا نا تصور اف۔ مسٹمیکو خدا نا خواستہ اسہ بھلو پھر اس کیک۔ دا پھر ہندن مریک کہ دا پورا حلقہ ٹی، این اے ٹی اور صوبائی نا حلقہ ٹی سیلاب، سیلاب ءِ۔ داٹی دا پاپرہ ای 30 آ الیکشن کننگ اٹ، 30 آ زیادہ 31 متاثر ءِ، 31 آ 32 متاثر ءِ۔ دا ہر مسہ حلقہ ہندنو کہ دا نے ہندنو منظر اس پیش کیرہ کہ کھنڈرات، کھنڈرات ہم شاید داڑا جوان مرے۔ اچھا یونس صاحب، انتئے کہ مخلوق ہندا پائک کہ 5 سال نما حکومت مسک اور کرے مختلف علاقہ غاتے ٹی اسکول تننگا، ٹیوب ویل تننگا، روڈ تننگا، لیکن سریاب نا ہمو اسکول آک دسکان کہ کرایہ اٹو اور دیر ئنا ہچو سہولت اس افک اور کرے روڈ آک ہندن کہ دن پاریس نالیک ہندن تباہ ہلو۔ تو داسہ کرے مون مستی نم انت کننگ خوارے اور آیا نم پارے گڑاس نمے آن کمزوری مسنو گڑاس ہمو گڑاتا زیہا؟ نہ، نن تو اوٹا مست دادے کہ نواب صاحب نا برسر اقتدار 2.5 سال نا کہ ہرا ننا عرصہ ئسکہ، نن اولیکو کاریم ہندا کرین، 1 ارب 20 کروڑ روپئی خالی ہندا گلی تا، نالی تا نن پیسہ غاک منظور کرین۔ اونا مثال دادے کہ سریاب اٹی نینو کلی سردہ، کلی بڑو، مختلف علاقہ تیٹی کاریم مننگ اٹو، داسہ مننگ اٹو، او جاری ءُ۔ اور او تقریباً کمپلیٹ متنے، او 30 پرسنٹ کاریم مسنے، 70 پرسنٹ کاریم رہینگک۔ اوڑا پد ولدا نواب صاحب نا دور اٹی نن سریاب کہ ارے ہمے نواب اکبر خان بگٹی آ پد دا روڈ جوڑ متو۔ اولیکو وار ہندنو قیادت اس بس نن اور ننا سنگت آک ہندا مشورہ ءِ تسن کہ نواب صاحب ہندنو تاریخی ءُ کاریم اس مرے کہ اینو کہ نواب اکبر خان بگٹی صاحب ءِ قوم یات کیک تو نیم مخلوق یات کیک۔ تو گڑا اوڑکہ کہ ارے سریاب روڈ کہ او پیسہ تخار، 6، 7 ارب روپئی تخار کہ ہڑتومار روڈ آتا وائنڈنگ مریکک، اودے کہ ارے چوڑا کیرہ 100 فٹ، ولدا اوڑا علاوہ ہمو علاقہ ٹی کہ ارے ترقی بریک، روڈ کہ بھلن مس، دکان جوانو جوڑ مریرہ، کاروبار مریک، ترقی مریک۔ اوڑا پد سبزل روڈ ءِ ہندن ہم وینڈنگ نا تخانن، او ودھکک، اونا پیسہ غاک منظور مسنو۔ تو کنے انشاءاللہ اللہ غا بھروسہ ءِ، مخلوق تو وعدہ کیک 5 سال نا۔ ای تینا، ای کارکنو بندغ ئس اٹ، مڈل کلاس فیملی آ کنا تعلق ءِ، نہ کن تو توفک ارے، نہ کن تو گارڈ ارے، کن تو صرف خدا ارے اور خدا نا طاقت آ اور اللہ نا بھروسہ غا یقین آ مخلوق 5 سال نا دعویٰ کیک کہ 5 سال آ پد گڑا دا بندغ خننگو ءِ، برو ءِ، ولدا نن ارفون کہ نی ہرا وعدہ غاک ءِ کرینس، او وعدہ غاک ءِ پورا مسر یا متور۔ ای بحیثیت محمد یونس بلوچ ای ہندا کمٹمنٹ کیوہ کہ 2 سال نا اندر، 2 سال نا اندر اندر 100 پرسنٹ تو ای پاپرہ، مگر 30 پرسنٹ نا بالکل ای نے انشاءاللہ پوزیشن ہندا مروئے کہ دا کنا پورا تیوئی حلقہ ٹی 30 پرسنٹ ای تے دا حلقہ ءِ تینا مطمئن کروٹ اور ولدا عوام نا کچاری ٹی تولوٹ۔ عوام نا کچاری ٹی پاروٹ کہ ایلم نم ببو نا سوشل میڈیا نا کہ نا چینل نا پیج ءِ، نی ہموٹی شامل مروس کہ نی کنے ہندا ریکارڈنگ ءِ کنا ہتوس کہ نی ہندا وعدہ ءِ کریسس اور داسہ نی پا کہ نی انت کرینس، تو انشاءاللہ ای ہمو ہر گڑا نا تینا رپورٹ ءِ تینا عوام نا مونا پیش کیوہ۔ اور بنیادی گڑا دادے کنا رابطہ ءِ، کنا بھلا بنیادی ایجنڈا دادے کہ انسان نا تینا ووٹر تو اگر رابطہ متو تو او زندگی بھر ہچو سیاستدان اس اف، ہچو لیڈر اس اف یا ہچو ایم پی اے اس افک، ہچو کونسلر اس افک، او اگر تینا عوام تو رابطہ نا تو انشاءاللہ زندگی اس اسکہ۔ اگر ای مسٹ تینا پلیٹ فارم آ منتخب، ای تو کنا ہندا مروئے کہ ہرا قوم ترقی کیک او ایجوکیشن آ کیک۔ اور اگر بندغ انقلاب ہتے اسہ 20، 25، 5 سال کہ ارے نیمہ فنڈ کہ ارے ایجوکیشن آ لگے، اور ایجوکیشن اٹی کہ اگر نن مونا مسن تو انشاءاللہ دنیا نا اسہ طاقت اس ننے پدی بٹپک۔ اور بلوچ قوم اٹی، ہر قوم اٹی، اوغان قوم اٹی، پنجابی قوم اٹی، ہزارہ قوم اٹی، بلوچستان اٹی تمام قوم آک کہ داڑے رہینگرہ اوفتیٹی بھاز جذبہ ارے، صلاحیت ارے اور او ہر گڑا کننگ کیرہ۔ والسلام۔